भर के पिया। बढ़ के रे परगोना, मिठ बोली से। मैं पूरा पास्ता ल कोच पोच, कोच पोच बना। हमारा पास्ता बन के रेडी हो गया है, गरमा गरम। इसको बनाएंगे हम लोग, इसको। तो संगवारी हो, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। तो संगवारी हो, मोर फिर से नया ब्लॉग में आप सबो झन के स्वागत है। संगवारी हो, ए वीडियो में का दिखाहूं, दिखा तो का दिखाहूं। आज हमन बनाने वाला हन पास्ता। दे बनाही, मैं दिखाहूं कैसे बनाथे पास्ता। तोला बनाए ला आथे कि नहीं जी? बहुत अच्छे तरह के साथ है। आथे ना? हाँ, मैं आवत हूँ, एला धोके आवत हूँ यार। हाँ, जा जा जा, धोके आ आराम से। पास्ता बनाबो, पास्ता। इसको बनाएंगे हम लोग, इसको। देख सकत हो, गैस जल गे। ये आगे हमार कढ़ाई। देख सकत हो, पहिले पानी डाल के देला उबाले कहात है, तो पहिले पानी डालत है। पानी गरम होई, तहन पास्ता ल डालही उबले बर। ठीक है, तो मिलथन 2 मिनट बाद। देख सकत हो, पानी गरम हो गइस है, तो ये डालत है पास्ता उबले बर। दिहुल चुर। आजकल बनाबो पूरा। बना दे। खाबो मरत पोंका के लेता। मरत पोंका के लेता। एला अभी 2 मिनट उबलन दो संगवारी हो। ये दे। मेरे पास भी नहीं है यार। और पानी डाल दे। बस। एला उबलन छोड़ दो। हमन बनात हन पास्ता। हमन बनात हन पास्ता। आप मन ला भी खाना होई त कमेंट में हाँ, कमेंट में हमू मन ला चाहिए करके कमेंट कर सकत हो। प्रशांत हा होम डिलीवरी दीही ना। हाँ। घर पहुंच सेवा। ओनली 30 रुपया। ये दोगला आदमी है, हम इसकी बात पर भरोसा नहीं कर सकते। प्लेट खाओ, 30 रुपए जमा कर दो स्कैनर में। कोंटा कोती चिपका दूहूं स्कैनर, फोन पे मार दो सब झन, है ना। पानी थोड़ा ज्यादा डालो संगवारी, नहीं तो फिर चिपकथे नीचे डहार, तो थोड़ा ज्यादा पानी डालो, ठीक है। ले, तब तक प्रशांत ह टमाटर काटत हे, देख सकत हो। एला रखे के सामान नहीं मिलत हे, तो धीम काटत हे। वो ग्रेनाइट बोलथे ना? ग्रेनाइट में। क्या मस्त टूरी बरोबर काटथस यार, एक नंबर मतलब। थैंक यू। तोर शादी होई तहन तोर बाई ला टेंशन ही नहीं रही, खाना वाना बनाए के, है कि नहीं? सही बात है यार। है ना? सोचे नहीं रहे हो कहि दे। सोचे नहीं रहे यार, ते अच्छा चल, मोला चल, सलाह दे। चल चल, जल्दी काट, दे उबलत हे। वो प्याज काटे के बाद में ला रखे के यही मिलिस हे, तो देला रख के काटथे, इसलिए देख रे, दिमाग अच्छा है का। ले, जल्दी जल्दी काट। तो हमारा पास्ता उबल के रेडी हो गया। हमारा पास्ता उबल गई। काय डालत हस ते, है गा, काय? मैं तेल डालत हूँ यार, तेल। तो ये प्रशांत ह डालत हे तेल, दिखा तो कतना कन डाले तेल भाई। रिया असन तेल ला भट रेट रह रे। गरम होने दे भाई, 2 मिनट गरम होने दो, फिर उसमें जीरा, जीरा कथे, डालते हैं। दही मोर भर के पीरा। क्यों रे? वाह यार, का शायरी बोलथस भाई तहूँ। हमन जा रहे हैं, हमन डाले हैं तेल में जीरा, और पिरात हे मोर कनिहा पीरा। क्यों रे? वाह, वाह, वाह। ये प्याज लो डाल दिस का, मैं भुला गे। क्यों रे? 2 मिनट बाद प्याज डालना है। ए, प्याज कि तो यार, टमाटर डालना है भाई। अच्छे से, का बोलथे एला? अरे, टमाटर ला फ्राई होवन देहू, तेकर बाद देला डाल देहू। मिर्ची। मिर्ची। ओकर बाद डालबो हमन हल्दी। हल्दी। स्वाद अनुसार, है ना? सॉरी, हल्दी, वो मिर्चा, प्याज ला अपन हिसाब से अपन डाल सकथो। हाँ, कम ज्यादा होई तो तुमन जानू। खोल तो रे देला। अब आगे पास्ता ह, उलद दे। क्यों रे? मैगी मसाला। मैगी मसाला। फाड़ उसको, फिर उसको डालो इसमें। सही बता दे, मुंह में पानी आत है कि नहीं आत है? बहुत ज्यादा। कैसे आत है? क्यों रे? बढ़ के रे परगोना, मिठ बोली से। मैं, हैं? मैं ना। बोलत हे ना। तो संगवारी हो, पास्ता दतनी अकन बने हे, मतलब दतकी अकन बचे हे बनाए बर। अच्छा। रेडी होने वाला है, तो वीडियो ला पूरा तक देखो, तभे दिखही भाई कि पास्ता कैसे दिखथे। ठीक है। दिखात हन, मतलब बन के थोड़ा बहुत रेडी हो गए है। फिर एकर बाद थोड़ा सा वो पानी डालना है कहात है, यहाँ डाल दे पानी। तो ये आगे फिर पानी। पूरा पास्ता ल कोच पोच, कोच पोच बना दिया। क्यों रे? तो संगवारी हो, एकर रेसिपी में मत जाहू, अपन हिसाब से बनाहू, काबर के ला बनाए ले कोच पोच ले बना दे, खा के देखबो कैसे लगत हे, तब बताबो। मोर बनाए हुए रेसिपी में बिल्कुल ध्यान मत दो, आप मन ला जैसे आथे वैसने बनाहू। हाँ, जैसे बनाहू, जैसे बनाहू, कुछ भी बना सकत हो। हाँ, आलू भाटा पूरा फेंक के सब डाल दूंगा। चल चल, मिलथन अब 2 मिनट बाद। हमारा पास्ता बन के रेडी हो गया है, गरमा गरम। वाह वाह, कैसा बना है? अच्छा बना है। अच्छा बना है। एक नंबर। मैगी ले तो अच्छा लगथे। मैं सोचत रहेंव थोड़ा बेकार बने ही, लेकिन अच्छा बनाइस हे, पहली बार। थैंक यू भैया जी। चलो। चना खा।